Tɛnígbe azǎn 12gɔ́ káká sɔ́ yi jɛ Aklúnɔzángbe azǎn 18gɔ́ ayidosún xwe 2023gɔ́ tɔn gbe, agun Batísi Xɛvié Denu tɔn jí, dɔ̌nkpɛ́vú ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, yě kplé yěɖée lobo yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo ali gěgé nu. Ee, Aklúnɔzángbe e nyí xwe ɔ́ sín azǎngbe nú yě ɔ́ wá su é wɛ a? Asán kpó gan kpó, hun kpó we kpó, kantata, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ wɛ è sɔ́ lobo dó jɛ kɔ nú xwe ɔ́ ná. Ɖi lě e é ko nɔ nyí gbɔn ɖo ayivɔ́gbé ɖ'ayǐ ɖo xwe mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ hwenu ɖo agun Wɛn Ɖagbe tɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, dɔ̌nkpɛ́vú ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ wɛ ɖibla bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Hanjigbɛ́ta ɔ́ wɛ a? Nukɔn nɔ bó kun